Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. «Динамо» цуг Әрәсән физкультурн спортын обществ эн җил 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Эврә спортын хаалһан Москвад «Динамо» залд би эклләв. Тенд каратэ киокушинкай болн спортар соньмсч йовлав. Хамцу командын тоод һурв дәкҗ һарин бәрлдәнә спортар Москван ГУВД-н чемпион боллав. Эн спортын негдлтд олн җилән өгсн улсла, ода мини нәәҗнр болсн алдр тренермүдиг таньдгтан бахмҗ кеҗ йовнав. Эн зөрмг, чаңһ, бат заңгта, оньдин тәвсн күслән күцәдг улсин өрк-бүл болҗана. Динамовцнр йоста төрскнч седклтә улс болна. Хальмгт «Динамо» җисән бас делгрҗ йовна. Маднд бахмҗ кех тоот бас бәәнә. Хальмг Таңһчин физкультурн спортын «Динамо» обществин ахлач Игорь Юшковд эн җисәг мана таңһчд делгрүлҗәхд ханлт өргҗәнәв. Энүнд оньган тусхаҗ, цааранднь батрулхмн. Өдгә цагт шин спортын объектмүд һарч ирҗәнә. Спортын олн зүсн янзс делгрҗәнә. Спортын министерствд «Динамо» гешүдин то икдүлх даалһвр өгүв. Түрүнд эн бичкдүдин то, гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. «Единая Россия» партин цутхлң күцәгч комитетин һардач Александр Сидякин һардврт давсн сүүрт таңһчин Толһач орлцв. Хальмгт олна зура күцәлһнә йовудт сүл җилмүдин эргцд кесг тоот күцәгдв. 100 һар социальн объектмүд: школмуд, бичкдүдин садмуд, эмчин учрежденьс, ФАП-муд, спортын комплексмүд, селәнә сойлын гермүд, гихчдүдин болн эрмдгтә улсин учрежденьс тосхгдв болн шинрүлгдв. Дәкәд болхла партин седвәрәр селәнә поштын әңгс шинрүлгдҗәнә. Давсн җил ясвр хойр әңгст кегдв. Эн җил болхла эн тоог 17 күртл икдүлхмн. Партин «Әәмшг уга, сән чинртә хаалһс» региона замин кесг зун дууна хаалһс ясгдв. Хотл балһснд эдлврт дөрвн хаалһ орв, долан уульнцд хаалһс ясгдв. «Шин школ» төсвин йовудт давсн җил 17 сурһулин учрежденьс шинрүлгдв. Эн җил капитальн ясвр таңһчин 24 школмудар төгсҗәнә. Ирх җил 30 һар школмудт ясх зура бәәнә. Эн зураһар учреждень капитальн ясвр кесн деерән эн цага техникәр эдн теткгдхмн. Спортын, актов залмуд, хот уудг болн хот кедг өрәс шинрүлгдв. Цуг эн тоот негдсн сурһулин аһу тогтахд дөң болҗана. Эн җил секгдсн олна дөңнлһнә шин штаб йосна болн олна седвәрмүдәр күүндвр давулдг, волонтермудын акцин, соньн седвәрмүдин болн Хальмгин улсин седвәрмүдин площадк болв. Эндр өдр штаб Әрәсән олниг дөңндг һурвн сән гисн штабмудын тоод орна гиҗ Хасиков зәңглв. Городовиковскд «Надежда» сквер ясгдв. Эн көдлмш балһснд сән таалта бәәдл тогталһна федеральн болн бәәрн болн балһсна эргндк келн улсин төсвсәр күцәгдв. Давсн җил балһсна бәәрн әмтн эврән эн скверд сән таал тогтах гисн аш онлайн кевәр дууһан өгсн хөөн батлгдсмн. Урднь кесг җилмүд хооран скверин ормд хашалгдсн биилдг талвң бәәсмн. Энүг олн әмтн «Клетка» гиҗ нерәдҗ йовсмн. Тер җилмүдт эн һазр Башантан баһчудын тааста орм бәәсмн. Тиигәд олна шин орм һарһх гисиг городовиковскнр ик байртаһар тоссмн. Скверин дизайн соньн тоотарн әмтиг соньмсулв. Энд шам, сандлмуд углгдв. 2019-гч җиләс авн Городовиковскд федеральн төсвәр дөрвн олна бәәрн ясгдв. Хальмгт ут тоодан 40 олна аһу бүрдәгдв. Региона «Мини бизнес» цутхлңгин элчнр «Лесная сказка» бичкдүдин лагерьт арһлачин үүлдвр эклх тренинг давулв. Ода энд Луганск Народн Республикин Антрацитовск района бичкдүд амрчана. Арһлачнр бийнь үүлддг арһлач яһҗ болдгиг, бизнесин делгрлтин, заллтин төрмүд босхҗ, әмтнлә яһҗ көдлхиг көдләчнр келҗ өгв. Керг-үүлдврин йовудт седвәрмүд хәләгдв. Бичкдүд ик оньг өгч, бизнесмена ормд бийән тәвҗ, эврә төсвс ухалцхав. «Мини бизнес» цутхлңгин көдләч Валерия Мацакован келсәр, эднә кесгнь иргчдән эврә керг секхәр ухалҗана. Физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров ВКС янзар ЛНР-ин Антрацитовск района толһач дарук Наталья Шаталовала селвлцә давулв. Энүнә йовудт хамцу үүлдврин сурврмуд босхгдв. Эн сүүрт Антрацит балһсна ДЮСШ-н болн спортн комплексин һардачнр орлцв. Ода көвүд-күүкд ирдг бәәрн 1967-гч җил тосхгдсмн. Өдгә цагт капитальн ясвр кергтә болҗана. Витражн терзмүд хасн хөөн хамхрв, спортн инвентарь сольх кергтә. Футбол наадг мечгүд бас уга болв. Антрацитин ДЮСШ-д зурһан халхар көдлмш давулгдна: волейбол, сул бөк, спортн гимнастик, өөмлһн, шатр болн футбол. Спортн секцд 513 бичкдүд ирнә, 15 тренермүд көдлнә. Хальмгин спортн министерствин болн Антрацитин спортн организацмуд хоорнд көдлмш бүрдәх кергтә. ЛНР-ин бичкдүд марһаст белдвр кехләрн региона спортн организацмудын ул деер Хальмгин сән гисн спортсменмүдтә белдвр кех седвәр Батыров келв. Дәкәд болхла министр спортсменмүдин таал ясрулх шиидвр зарлв. Энүг өөрхн өдрмүдин иргчд күцәҗ болҗана. Ода сүл зәңг. Нарт делкән марһанд хальмг спортсмен негдгч орм эзлв. Хасг орн-нутгин хотл балһснд WKF Kazakhstan Open нарт делкән дөрлдән төгсв. Ик өргн марһанд 650 һар спортсменмүд Казахстанас, Әрәсәһәс, Кыргызстанас, Францас болн Беларусяс орлцв. Әрәсән баһчудын хамцу командин тоод Хальмгин спортсмен, РКСШОР-ин сурһмҗлач Алтана Басангова алтн медаль шүүҗ авв. Күүкнә келсәр, энүнә һол күцлнь олимпийск наадн болҗана. Эн дөрлдәнә өмн спортсмен хойр долан хонгин белдврт орлцв. Таңһчин комплексн спортн школын сурһмҗлач каратэ спортар 6 настаһасн авн эклҗ соньмссмн. Ода 16-та күүкн спортн мастерин кандидат болна. Алтана Басангова таңһчин болн орн-нутгин нер цуг Әрәсән болн нарт делкән марһаст харсҗ йовна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.